Аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа мшаԥымза 14 рзы ихацыркын, ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа иахьа уажәраанӡагьы иахьынӡақәнагоу иҭышәынтәалаӡам. Қырҭтәыла анапхгара аибашьра иаламгаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵармыҩӡац. Убри аҟынтәи агәҽанызаара хымԥадатәиуп. Арратә ҽазыҟаҵара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Хымш ирылагӡаны арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан инарҭбааны. Иазгәаҭатәуп аҽазыҟаҵара шеицымҩаԥырго Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа азеиԥш арратәи артиллериатәи гәыԥқәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедерациа рырбџьармчқәеи. Архәҭақәа досу рҭыԥқәа аанкыланы итәан, алегенда инақәыршәаны иазыԥшын ҳасаб азуны иқәгылоу адҵа анагӡаразын ажәылара. Иарбаз арратә план инақәыршәаны ақәылара зҽазыҟазҵоз аӷа имчқәа раанкыларазы зымҽхак дуу абџьар хкқәа ҭырҟьан. Аҽазыҟаҵарақәа рыхәҭак ашацкыраз имҩаԥган, араҟа ахархәара рыман имаҷымкәа абџьар хкқәа, ажәҩан ихҵан аӷа аибашьра адәы дықәызбаауа арлашагақәа. Арратә ҽазыҟаҵара иалагеит ашьыжь асааҭ 4 инаркны, араҟа рылшарақәа аадырԥшуан арра аибашьыгатә авиациа, аҳаракыра ахырӷәӷәарҭа агаразы ацхыраара ҟарҵон, ашара ианалага аамҭазын аӷа ихырӷәӷәарҭа еилкааны арҭ ҟәацгақәа ажәҵан. Ар шьаҟауаа ажәылара иазыԥшыз арратә ԥҟара инақәыршәаны адҵа анроу рус анагӡара иалагеит, рхырӷәӷәарҭа иазааигәахоз аӷа иаанкыларазы. Рыдҵа иазнеиуан ишәа-изаны, маанала ҳасаб азуны иаԥҵоу аибашьратә ԥҟара инақәыршәаны. Аибашьҩы адәы дықәызбаауа, арԥжәага маҷ зыцраҳәоу, ажәҩан ихылаз аҭыхга аҭархара рҽазыршәон 12-тәи акалибр ахырԥса ҟьаны изышьҭуа ашәақь ала. Аибашьра адәаҟны аӷа ихырӷәӷәарҭақәа руак данахырца, аҭыԥ аныцқьаха ашьҭахь иртәан адесант, дара аамҭа маҷ иалагӡаны рҭыԥқәа ааныркылеит. Ашара адәы иқәлаанӡа ҩ-хырхарҭак змаз Аԥсны арбџьармчқәа имҩаԥыргоз аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵаратә гәыԥқәа хыркәшан, аплан ишарбаз еиԥш инагӡан иқәыргылаз адҵақәа. Ара еиуеиԥшым атехникақәа алагылан, ара епизодла имҩаԥысуан ари аҽазыҟаҵарақәа. Ари аԥхьа игылоуп, нас, адрон ахархәара. Иахьатәи аамҭазы уи алҵшәа бзиа аанарԥшуа азыҳәан, уи ҳаргьы инарҭбааны ҳхы иаҳархәоит. Нас ара ижәбоит епизод, имаҷу агәыԥқәа рхархәара, иласу амашьынақәа абџьар рықәыргыланы, нас ҳаирпланқәа рыла ирласны имаҷу агәыԥқәа рышьҭра. Ари аиҳараҩык зегьы аҷкәынцәа арезерв иалоу аҷкәынцәа роуп. Аҽазыҟаҵарақәа анхацдырк инаркны рцашьа хылаԥшра азҭоз Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба аҵыхәтәан алкаа азиуит. Со своей стороны хочу благодарность выразить за то, что вы всегда рядом, за то, что вы показываете пример молодому поколению, будущим солдатам, будущим защитникам Родины. Сегодня под руководством министра обороны, других руководителей были проведены учения. О самих результатах, наверное, еще рано говорить, но уже предварительно можно сказать, что достаточно высоко давали оценку в ходе проведения этих мероприятий. Поэтому еще раз поздравляю. Боевой дух, который у вас есть, я убежден, что он останется навсегда вместе с вами. Ровно так же, как вы его несли во время войны, освобождая Родину, придавая ей значимость, самостоятельность и государственность. Спасибо вам большое. Иҭабуп. Атәылахьчара аминистр аруаа рахь ихы рханы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит, иҳәеит, ҳтәыла ашәарҭадара ҳара ҳнапы ишану, еиҵахарак ҟамҵакәа аидгылара ианакәызаалак ишхымԥадатәиу, аҭынчра уҭахызар, аибашьра уазыҟаҵазароуп. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.